Ya hti na gaw Mahte a laika daw kaba 9 kaji 18 kaw na 26. Shi shanhte hpe dai lam ni naw tsun nga yang, hpung salang langai mi shi kaw du sa nna lahput hput di let, nye shayi sha mi yat sha nsa hkyem mat sai. Rai timung, nang sa nna shi a ntsa e na a lata mara ya ai rai yang, shi hkrung lu na ra ai, ngu wu ai. Yesu rawt nna shi kaw hkan nang wu ai, shi a sape ni mung hkan nang ma ai. Shaloi, 12 ning tup sai htaw ana lu ai numsha langai mi, shi a hpang maga hku sit sa nna, shi a palawng banbyau hpe ahtawk wu ai. Numjan gaw shi a kraw hta ngai shi a palawng hpe sha ahtawk lu ai rai yang, ngai mai tsai lu na nngai, ngu myit ai. Yesu kayin yu nna, dai numsha hpe mu yang, shi sha e, "Myit hkum ru, myit hkum tsang u, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai," ngu wu ai. Dai aten kaw nna, dai numsha gaw asan rai mai mat nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, agyi wa a si mat sai shi sha hte sai htaw ai numsha a lam hpe na la lu ga ai. Dai ni Madu Yesu a sak hkrung ai mungga a majaw, tinang marai shagu a Karai Kasang kaw kamsham myit mada ai lam ni hpe kalang mi bai sumru dinglik yu na matu, anhte hpe saw shaga nga ai. Ndai Chyum Laika na mabyin lahkawng yan hta, Madu Yesu hta e myit masin mahkra de kamsham kamhpa ai myit majaw shamai sai ya ai chyeju hpe hkam la lu sai rai nga ai. Dai zawn sha, anhte a prat hta e mung, agung alau lam ni hkrum wa ai ten ni hta, kamsham myit ngu ai, ninggang ja ai laknak hpe lang dat e, gasat poi shang ra nga ga ai re. Kasa Pawlu tsun da ai hta e, anhte ni lu la hkap la ai makam masham hpe e tatut galaw sa ai lam n nga ai makam masham gaw, chyasi shing n rai si mat ai makam masham nan she re nga nna madi madun tsun shatum ya nga sai mung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na kabu gara shiga hte maren, Madu Yesu hpe e kasi da nna, tinang htingbu wa hte kaga masha ni hpe e ra kadawn ai lam ni hta karum shingtau let e, anhte hkap la, kamsham sai makam masham hpe e, asak hkrung nga ai makam masham, lachyum nga ai makam masham byin hkra, shiga madat nga ai nang ngai yawng mung matut nna, shani shagu sak hkrung nga pra sa ai aten ni hta e, dingyang shakut sa nga ga, ngu nna n-gun jaw dat nngai law.